To kong to, em kam ru sngaw si pika. Than u da lai skhmat Blai tæ. Skut khu sa ye phi u dang sa spartai. To duang mi gam tæ tæ, pim tæ spo yung bi chai. Ta, pi bebe. Em dai mai tu he, em dai pai o ve. Sau sarong he man pro ga. Man chem chitom ngi perlak tæ. Wai thau ro lai. Ne el ka man em tu lai ya. A, na khon. Yu khi kam ni wa kun mi ki ya samen ne mi. Ma khana mi nga ka bei. Ma khana mi nga tæ nga ra tip na khon yong bei yo kam nu le ang. Kun ba mi ki du samen ne mi nga ka bei tæ kat nu atu perkhat o hini kun khlei o hini. Uli thok da wai ya mei. Tip mi reu sngaw sui ka bei mi u perkhat ko ya mei. Khon kset bait mi ki ha samen bait mi. Khon sngaw mi ri ya nga, khana mi ri ya nga. Iwa man mi, iwa kjut mi. Kam nu ka tu ya le hini. Ma bei, ma khana phi na dus da. Wata nyo bai ong ya, chrai phi nga na bai, tæ ma khana phi. Khui mi u teng khon ma di khana hi mi nga. Sap i ka bei mi ra tip hi mi mang. Khon ra kalam ma la ta chrai ka la iwa baha. Ari. Osta bai. Hoi ko o bap ni gam ni tæ tip kam nu ya le sa khon hi ni. Are, u bai de yap a. Yap sa khon to iwa se mi ka re gam tæ na. Pu hoi pong re. To khon to i lu bo me cha hospital. Oh, ba. Ane. Sa kam ro be. Ni ki sen ong mi gam tæ khon. Sa kam ro be lai bo ngai sta. Em bai kon sa ru ki doktor. Si wi le sa poi tan ro be. Hoi ba. Hoi ru ong mi gam tæ poi tan ro ka riu lai tæ poi be i nong khon. Ai ba. Tham ong ro sa thau ro ngai thau em ke me. Be. Am kam ro lai pia tæ sta be. To khon khon do jingkyrmen re tæ u Blai emlang bo me. Kan mo yo Blai na ong khon ko jot u chitom kam ni. Hor man ling yo Blai. Bang, sa yo dra be emlang pe. Khublei chibun bhai. Bun he san. Ni ki re khon ong phi gam tæ, man saw ye de phi em sro ei. Khublei chibun bhai, takat pratli sñiaw da lai. Da ri da sumar phi ngam bhai. Bun he san phi ni khon bhai. Ham ong ngar gam tæ, takat pratli ki snem man khon. Hai, u Blai emlang bo phi tæ mi saw yo de chai de nang nang khon hoi pong pun jem daw ka gam tæ. Mi sa tæ u chait u nang i phi sa tæ. Hor u perkhat kam tæ. Nga ka bei tæ mi sa tæ pait suli i phi khon nang khon. Sngaw sui manda klam phi nga kam tæ ka bei. Tæ phir nang khon sngaw sui ka bei manda klam phi kam tæ. Tæ mi sa hor u klam phi ka bei phi kam tæ. Ham pan dau jingkyrmen. Ham ong re em lad di ri nga na. Em lad ba. Sa to o bei tæ. Ai, sa mas man, sa am kyrmen ne, ba. Lo khon de li bo me hospital. Oh, i bor, ba. Di sa am lad, ba. Rimei. Oh, Rimei. Mani khe da jor me mrai na. Sta sa man na. Am ne lam sngaw num da yo, ken me hospital, ho, ko re cha am nga am nai. Am kam ro ke phi hospital tæ na. Kin nga ong kam tæ re na. Wa di kjut tæ chite nong wa mat bha le. E bor rem ki. Kam ni dem un ka ha yung. Pun saja mi no ka be nai. Sa ta re nga ta ye ye la. Saja na saja, pu yok phi a, phi la cha hospital na man yo, kam nu sen kam. Ha yung em mo ye thei yok o kam nei. Ka dawai lem tip i ka da ei. Cha hospital dem ki doktor tæ da tip i ki kam ong. Teste, to na re me pe, kin me hospital em kam bore u. Em ki e. Bore. Kum ka ru ka me ya. Pi kam pi lai bi hospital, pi khui sen kam nei, ha yung e bait mo. Sa pu ta hospital be. Poi bait na ong, pi ram poi. Se doktor ram poi, tæ da yok pi di chai di nang i nong khon. Tæ so, em lad ring ha be ne. Sa em ta re le, emlang sru. To na ham or ka kam tæ na. Mai pyntok jingkyrmen sang mai pyntok mai mai le. Ta yam, pe lai hospital srai u, smat bha le. Kam ni thi em ka ha yung ta, ka dawai mo yok mai. Em be ni dawai. Pen ti o, tu dawai pen ti. Yo, kan tu so le ten. Tu man man u ke hospital be seja na re mi ami le. Ko di ni dawai ha khon. Di ni dawai um. An khan man man nga hospital so lai kam nu sen di ka re dawai ha yo. Mi ke. Khublei chibun na bro ma, wa da yarap mi, da khublei mesti mi yarap nga. Mudi em re tang ni yung la poi ta le ra. To ne mai tæ perkhat ne, perkhat chai ni kjut yong mai na. Mi di man mi cha hospital yong suk ko. Kam ni thi un ka ha yung to sa cha na ta na. Bai, mai. Ai bro, chong suk phi, ma. Ni thi sen kalam phi kam tæ khon, chong suk phi. Ai, khi wam tæ? Rimei? O Rimei? Khi mem tæ khon? Rimei? Kap sar em ro nu bro. Kap sar em do ro. Pun ni khi ai phi. Pun ni khi ai phi. Pun ni khi ai phi, jam ni. Ah, khon Rimei. Khon Rimei. Khai khon ni khi ai mi kam nei, khai khon mo. Khai khon ni tu klam phi ngam bia war, kam nei ai phi sten por e khon. Khai khon. Khai khon khai khi ai phi i kam nei. Itu klam phi wa ron phi sten por e tæ lai wat phi. Khai khon khai. Sinu pun tho phi ka tu de ai phi i ka beu nga. To kong to, em kam ru sngaw si pika. O than u da lai skhmat Blai tæ, skut khu sa ye phi u dang sa spartai. Tæ tæ kam tes tæ, pan do khon tæ pyrkhat ba ka nong. Sa e kam ni stu ar ngut e kam ni. Pan da di da bam khon na le tæ, manda e u kam ni tæ pyrkhat sa sui ba o sa. Tes tæ kam, di tæ o na tæ mut. Yang u da bynta hi Blai o kam to, kam to spartai tæ. Manda hi mor o ta. No, no, tæ pika. Ta, yang kamera. Kong man tæ phi dang chong ta e nga lai wan chai tæ. Ma. Ta, ta poi nang sibet mo, i sngaw ya lok hi i manda dei em phi. Ta e wan nang sibet. I khon em ruk pun ka ta sngaw langam na ka yung ka sem. Ma di nang dei em man u na ai tæ. Sngaw chit sa ka yung ka sem. Pas tu be, mana em pun tæ. Nga la kamo sang o pun. Kynmaw ba nang khon dok pun tæ ram dam kynmaw. Katu ka sa ka se kynmaw wa se. Lo perlang. Kani ka film wa da kut ko tæ man ka last part. Tæ e khublei phi waroh le wa da kyrchan phi i nei por chi por. Kamjooh wa da emlang kini ki artist kata. Tæ i yoh rau e phi da kinu kinu, da jingduwai ya, kamjooh le wa jingkyrkhu. Tæ du tæ hi khublei chibun. Sngewbha support chooh chooh ya ka channel yong i. Kamwa tip i phi ka channel wa da pyrtuit ko Meban Art Channel. Tæ ya ka story wa dang mih chi khmat tæ dang bun ko. Tæ sngewbha support i khamtam kamni wa da yoh wa da duna wa ra ki views khamtam ha ki like le. Tæ comment wan paidbah. Tæ du tæ hi khublei chibun. Sngewbha share, like, subscribe yan ya kani video yong i. Bye bye. Khublei chibun.